Ant ël pais ëd la scritura. Ant ël pais dla scritura a vivìo doe sorele, doe fije speciale, Magìa e Poesìa, che tra tute le fomne a j'ero lor le pì bele. Belavans la prima a l'é prest sparìa, përchè an col pais, surtut ij savant, a disìo ch'a fussa mach n'ilusion. L'àutra, da sola, sensa la seur lì dacant, a l'ha mai pì podù regalé d'emossion. Pì gnente a l'é stàit ancor coma prima. An col pais Poesìa as sentìa strangera. A minca sò vers a-j mancava la rima, che bele pì gnun a savìa lòn ch'a l'era. A chila a-j restava, dla sciarmanta sorela, solament na coefa giumai veja e svanìa. Però ancora adess, për fé n'euvra bela, i l'oma sempre da buteje col vel ëd magìa.